To so ga barak si sebek ke selo ga bingger gelo mano ga ngo niting ako ngo ga bing temtana si. Ngo miang ming, Talik Yangfo ke, Terawa Yangfo ga ke. Ngo Chayangtajo area ga ke. Seppa ga ke. So ngo ga selo ga sebo bing ling ling gelo kelo ga niting ngema mo baka bing telo bero berme ta si ko sik de bo abo abang gam piyu tau ko palo ta kerbu kerjina sam selo ga bing gere ge bo sam. Sebo bing gere ge banang kam kelo kawa sik sik ge maden kelo niting ngema mo dong ge tana sam ngulu alam miang pai alam miang bandana. Sebo miang dana. Ngo selo ga piwa ako bing temta de bo si. Kelo Abo Tani ga, kelo ago bere ga nyebu ga nyeki ga damso serko nyeki ga bulang nongko nyeki ga bujo nongko nyebu ga richi chai ga garko sam. Direng belang ga garko ho topic ngo aja ho ga ho barang ngo bing temtana ho piwa ako bing temtana. Si ngalu bing debo si kelo ga ako Loma go dong pa, kao Nia Abo Tani ga kao Loma go dong pa. Loma ane ne ke go bing dan bejine ke bing do ai. Loma ane bejine mo su. Loma ane so gereng gereng hik dam de ne hik bejine su. Si sam Loma so ga Loma ga ane ne ngalu Donyi riam namo dana ai, nyebu Donyi riam namo late panamo dana ai. Am tagap to. Ngalu ga late pana bo, he Donyi ne loda su ai. He Donyi gereng Donyi ne he alo ba Abo Tani ne jinggang sang mo ne kabo Donyi ne he alo ba kiyo ne kana. Ngalu ga kaja ga Loma ga ane si hik bejine, hik bejine ne, hik bejine aji aing ga tamkon telo aje chamdung no ka Abo Tani ga ago bere bo so jarjo ta piyam aje jing tela aram ram ne lo ma ga yum gemo ne lo ho ga hik bejine ga damdan telo dampon telo jarpa ne lo ho ga obyo korombo diri samsek bo ne lo Loma kao si ho bangling panai. Am ngo Loma ham nyi malang chingpa am mana feng tam ta, ngo Loma ga so ka ga direng belang ga lingko gam ne ho am ngo bing tam dana ai. He Loma ga ane hik bejine ka ai, hik bejine ka sam ngalu yulo late la ngalu Donyi riam namo pana. Ho ga ba Loma ne Loma alo Abo Tani kao hik bejine ga kao, Loma ke Loma alo delo donggu mo bo ato bo ga dela telo Abo Tani ga dela telo delo donggu mo bo delo lo telo donggu mo pa ngalu kalo lo salo ara sarkari cha areng cha telo Jisu ngalu kalo lo ai la me da lo ngalu ane abo delo lo paji pe ba aro kamchi lo arem kana Donyi da bon do kya ba ngalu delo donggu lo dong pana ho areng bo Loma ne delo donggu mo pa, Loma ne delo donggu mo nam Loma alo bo alo Loma nge pak Loma nge ne kum ne. Ara si Loma ke bo agalo bo nge ne kena yu bing kena Abo Tani alo ayo bo Loma ne me kar kena kap kari kar dong ku Loma ne changju nori ga ri ga ne kena ne mo ago ga no ga ne kena, ago ga no ga ne kena. Me da me da Abo Tani myoro la me kar lo di me kar lo ko kar bo. Ago bere masi ako pata ako ngalu chene ge ra ga bing den fibung langchi bo ko ham gatte pa, a no ga fibung langchi a se ga bo langchi pa na ra bing ne, ngo fibung langchi si ngo aro alo ga nyangri kerle alo pongri kerle alo ngo ho ga yang na alo ngo fibung si ho ga ba alo ho ngo je kulak panaka bo bing. Oh, sebebe serem gete. No gaba no la si gaba la muk panare bing ne ngo alo nyangri pongri nyi ga apu dedung ma ko alo ngo sok purian ji ko alo ga ngo si la ka panaka. Ngo si la ka panaka. Onung no nyi alo mane chinge more bing. Ngo kao go Loma nge ne naka. Aya a nyangri kerla, a pori kerla. A Nia ne go Loma ne go dung peka, amecher go dung peka. Abo bing tamna. Abo bing tamna beser dolo ga bing tampana. Pata gerak mani ga bing tam pana. Abo bing tamnem Abo Tani ala ngo kau alo dung japa na bing na doring ne tau cha na kau alo dung japa ne tau cha na ga. Doring ne bing tam na a ke no ga. Nia lo ma nyangri kerla, pongri kerla, nyangri dedung, nyangri boga, pongri boga. Apu madung ko, riomo madung ko. Gerlang ga pudung, kyong ga pudung ko, belang ga madung ko. Riomo madung ko nyangri pori ni ga karla riomo madung bapak. Abo ben hagabo noling tata kana bing ne. No tari rangchang am ajijing taka. O asong kungdom ajijing taka. Yatuk pamchuk, yalu pamchuk ma ajijing taka bing ne la. Abo Tani yatuk am no la, yalu am no. Asong kungdom ajing. Tari rangchang am ajing. Yamdak dungrang am ajing. Alo ba Abo Tani ho ga nyangri kerle alo bo. Nyangri pori ni ga kerle bo nyabo pawara kana. Nia lo man alo noling pekena. Noling kena Nia lo mane alo no ngalu ga bing cha ngalu sabo bing dana. Nia lo mane alo noling kena. Noling de ko Abo Tani Nia lo mane ling ga kuo taso. Dima mocho ga dima malang lo talo. Ling bo ling de kuo. Chalu langgar talo gerling ga de kuo Abo Tani yo. Aya reng chi pia ya pia na banang ka dar chi ga ban. Ata so dimam langgar so gerling ga de ku aya go beri Abo Tani yo. Si kati pia ya pia na banang ka rang chi ga banang. Abo Tani Abo bing lo de ku Nia lo ma Abo bing lo de ku so Abo Tani na agu so gachi ga ne ku Nia lo ma ne gachi ga ne ku Abo Tani yo. Nyangri boga nyangri kerla alo pongri kerla alo nyangri boga apu pu nam pongri boga riomo menam. Ngo kope baka. Abo Tani yo. Ngo apu ga ban ago king pu ga ban king song ga ban Abo bing da Abo Tani ta telo. King pu king song no jipa. Nganya ga no jipa. So ta ra kodong pa. Archung bing dana ngalu ga. Am no ji ne ku ho pu na de rek kamu. O telo ga. Tangu asa ngacho bo asa ne. Hingte hingru hingte rasa mian telo ba cha ne cha kana to tangu ngare bo pa nan te ngalu. Ago berem. So kaga yungpeng riakpom, maya riakpom, mapu riakpom gaji ne kalong ngalu tem ne. Tangu ming te kalong. Ngachong bo asan. Ha ming telo apu manaku. King pu mana king so mana kana king pu aku puling naku king so maling naku. O diriang ga puling ku belang ga puling ku. Ai nyangri boga apu pu nam kong riang ling ku pongri boga riomo mana kong ling riomo maling ku. Abo maling kala ho diriang ga berling ku belang ga jerling ku. O he ke, ho he diring belang ni ga, nyebu ga, diring belang ni na garling da ko se, ho garling da na. Ori chi, eri chi lo chai mani bing da. Chai si, chai bing da bo si, chai, kalo ngalu ga garchang, ngalu bing chang, sa bing da na. Chai em, talo ga, Nyama myo bade bing keji puna kalo ai. Pane damde ga taram ketang lo bing da. Chai riang gara, chata riang gara bing da. Ping, bing tung te, ako bere, pane damde ga, taram ketang lo ka, chai ye, chata garling su ja ping, abe telom ping, bingling na, te, mane tang ga machi chi ga elung e pana. O, chai reng ga chata reng ga garling ne kuo ga. Ko yao, pane yao, bo mane yao, te yao, jamlung jamling kana. O yao ping tung ring ling ne kalo. O yao toma tu mage ne kala hoga bo ngalu yao mum yang tung ga mum nong ling ne kala, hoga ngalu chai chata maling na kana, pane taram mane taram ga kegem bo bing na chai chata ga taram kegem ling kana. Ngalu richi chai ga, nyabu ga richi chai ga garling da ko habo garling na ha chai gar ko gemji gar ko. Loma ga, kongren lo gemji chai puling lo. Ho ga ba ngalu aba puling pe lo. Ho nyabu ga gemji, nyabu beng ne jaro ajaring pa, nyabu jaro ajaring pa, bing ne lo. Richi chai ni ga garling da ko, habo gardana, richi garling, chai garling na. O tajar ako bing bosi, nyabu ga tajar si sabo madana ka, tajar ga talam ring tampa ku, tajar sang nyo kamo, talo garling nyo kamo. Redung ne ku, tajar garling nyo kamo, redung tajar sang nyo kamo, ba damke ba dung ku, tajar buk nyo kamo. Redung ne ku, tajar sam agaba tajar yu agaba simo darmo biyure, ayu mo biyure, tajar sam ayu gu ke tiju bing na. Nyabu bing rap ku, bing kana riama pachane, nyabu bofang tala. Bing na sabe ming banang pache jama, arek ming banang popang, pro ming banang barsan jama. Abo bing. O nyabu far nyo kamo. Ai, nyabu far nyo kamo ne ko. Nomang doneng keji chejeng ne tani tau kugre na ka si ngalu tajere yu ide ka ka agabare saki ru bing de ko. Ma chejeng ne bing na. Ache nyeki ga ne no partaka. Bing ne tani bing na nyeki ba agalo nyabu bing yota na myope tareng karga dung bo be agalo ka nyabu. Bo nyabu garap nyo sama ka bo bing ne. Mo, tani yo, no nyeki ne, nyeki taso ne damsong tamta ka. Damsong serba ka bingtaka. Nyeki tapu ne chingpu ba ka bingtaka. Nyeki talang ne bulang pe ba ka bingtaka. Nyeki tajong ne bujajong ba ka bingtaka. Nyeki tawa ne chingwa wa jibaka bingtaka. No bing tamtaka, pro ming banang poga jibaka. Arek ming banang langgo jibaka. Sabai ming banang langgo jibaka. Habo bingtaka. O nyeki nam damsong asar tanaka, bujo jong tanaka, habo bingtaka binglak. Habo binglak nelo, o nyekim. Never ling kana nyeki dampo piling miope tareng karpa kabo nyeki garap kana, nyeki dam to alo jarku pyongku ga jaling pajing alo fengling kana, nyeki dam to go to ling na kana. O tajar ne ayu si guta ling pun ai tajar ne ho ayu guta ling long kaja ke abo ngalu ga tajara ho kirap kana. Tajara kirap kana. O nyebu ga bingla mombum, nyagam ga bingla mombum, myangla mombum. Ambem ne nyagam bing japing, nyebu bing japing. Tajar bem, tajara rirapku, tajara dubrapku, gemtang ne doburap, kiburap, gemtang ne dubrapku. Hoga bo, nyabu ga myonggo ga, nyagam ga myonggo ga, perang mo bom, mini nyabu, nyagam bing mo remo deka bo. Tajar bem gyo, hulo gyo jamo. Gemji bem, chai bem, richi, gemji bem, chai bem, direng bem, belang bem ne hogar jamo la, ho agalo ka nyebu ga ayu ming sam kodung mo. Nyebu ga ayu ming sam kodung mo, yalo pi bo sam kodung mo. Lariang hak na na gaji jama, direng gaji jama, belang gaji jama, gemji gaji, chai gaji jama. Habo ngalu direng ga belang ga si ngalu habo ngalu ga loma. Phang da bo si, ngalu loma phang da bo si. Kalau ga doni jam da bo, baji na asa ke. Ngalu sa loma phang da bo si, ngalu si. Hik baji na ga kai, hik baji na ga ke, ngalu sa loma phang da bo si. So loma bo si ke, ngalu ga. So loma ga kong ga ne lo. Apu maling bo si, riomo maling bo si. Ago lungki maling buling lo nyebu nyagamam ne. Bing mo re mo ling bo lo nyebu ga bu namo bo si, nyagam ga gam namo bo si, direng belang ga. Yalo bo na na yu lo pa lo, lariang hak namo de bo si. Damsong far sar lo ngalu ga mayap la. Ago bere bo si. Chalang velak na si. Nyiki ga tampa pekana, kalau loma ga tampa pekana, ai. Ngalu nyebu ga, nyebu no, chalang veryang ka, damsong sar yang, damsong we ka, chaim yang ge ka, chatam yang ge ka, diringam yang ge teka, belangam yang ge teka, o tajaram gar teka, tabiom gar teka. Tajar go garap jamo, tabio go garap jamo la, nyebu ayu bing kodong kamo, nyebu ayu nyamba yang kodong kamo. Diring ban, belang ban, richi ban, chai ban, tajar ban, tabio ban, malang ban, yang ge de bo lage. Ngalu ga, si ngalu ga loma ga, kalau loma si, ngalu doni rem da bo ga, alo, Abo Tani ne ki o bo ga ka loma mo ke. Ai, ho ga ka, Tani ne ki o ga ne bo ho ga ka asa asu ka. Ai, so ngalu ga, so loma phang da bo si, ngalu hik, doni hik jar jo, hik baji na ga kai, hik baji na ga ka si ngalu sam loma phang ne lo. Si ka ngalu ga rikum phangling da ko, makum phangling da ko. Ai, hingri jala ga alo ga hingri kanar la bo. Tunglo loma ne, alo ga loma, alo hingri sa bo. Hingri sa bo, hingri general la alo. Ako bere loma. Aji puk bo po liling paji tala. Aji puk bo po liling paji tala. Ham ne aji puk bo po ne tarta baka, no ta baka bing ne lo. Alo bo haji ga geng tang bo, haji garam ga po dar ne lo. Loma ne. Alo haji sama, alo haji sanya ga lo loma ne dar laga nan ai. Hoga ba ngalu loma ne, nyebu malanga alo ga lungki ga nyebu, ago lungki ga nyebu, loma ne hiling ne kalo. Loma koreng ne lo, loma ga, kaja ga ngalu ga apupu na, kalo loma ga, riku nyagmu ga, maku nyagmu ga, loma ga, ai, kalo loma londang si, kalo ga, ngalu ga riku, kalo ga riku londang si, kalo ga maku londang si, he loma londang ga kala. Ai, he loma ga dampam, loma ga dampo, ai, riku dampo ka. Loma ga nyakmu, ai, riku nyakmu ka. Oh, loma ga fepji, ai, riku fepji ka. Oh, abo ma penak ka. Ho loma kaja ga ngalu so ga, areng ga, tanang ga, nyingo ga, apu pu dena si, nia loma ngo ga kaja ga, ngalu ko ga la kalo ga, ayu loma ga, pyo yu loma ga, apu pu nam, ayu loma ga, apu pu nam. Ngalu ko ga ne la ngalu pu na ka ai. Ngalu habo fyang dena ka, sao barak sam, richi ga, chai ga, direng ga, belang ga, garlik ga, nyebu ga, garda ko, ngalu habo gardana ka ai. Yalo bona dana, habo bona dana ka. Nyebu richim garja mola, chaim garja mola, direngam garja mola, belangam garja mola, yalopi boko ngeku, yuloping pako ngeku, batepi bingko ngeku, ayupi bingko nge ai. Habo mina kaja kya bo ho nyebu ga damsong sar bosi. Direngam belangam garda bo salwaro ho lo ga lariang hak nanda bosi. Mayabla tasang char gosar lak ji da bosi. Kalo ga niting ado ji pena ai. Ho niting ngoso ho barak sam. Si tak sam ne kalo reng reng bo. Mano ngemo bimo mo ba ai. Ngemo bimo mo ba borobar me kalo si bo dar bo kalo ga sangsik bo asam niting sebu bing gere gede bo, sabo bing gere gede asam alam yang pa. Seloga baraga he tengori.